Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC lang Manila, kung Philippine, ple le ham, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e kei teng yau khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e teng yau ham kyo nya khe tang ru ma e, upa de ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sani, sngai ta ning nui ha. E nang bun e teng yau lai tang ham khu jem, mita 22, mika hak an 13.87, khnyi an, 7 gai to 7 gai le 15 menet u bok, ka sem an, 9 gai to 9 gai le 15 menet u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, kei no de blom bioi, nang ka bun blom, kei no nu no nyap, nang ka bun no ta khơi, au i mo nyi ong, nang ple le ham cha bi wa e ton che ong. Lau ngoi pap lon, hom ka sa hom biai ton yu, mudu sak se, pang phan ple da tai an. O wi nyin o, kui tu jo po an chau, than me an nyat. Than me an dang, o wi nyin o, kui to jo po an chau. Tang ku an dang, nyat da po khai. Sa me lep yai, kon sim tom yu ke di ma. Kui to jo po, ke ju phan ple an chau. M G M nga, la le de to no kong ja, mem am po khai, pang pang. Chok pho khoi tang ki chu cho phia lai. Ru si un du kun ma ta ya pi wa e ke. Ke i yel la ting yau khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton ni. Ke i goi ton kung ton hlang, ton di ton den. E goi di me ma de bun la lot phi lot ran, de bun kham cha cham cha ki chu ming la cho phia ta si. Pun ta sngai di, pun nang lai e ta blom, kyo tra cho phia. Au sing sik sang klang de, ken kyo tra an da. Em a sak im si. Em da i an a ri dang khe, cha e ti ni. I mu teng ka tai ni ma, e sai tu. E sai tu ma, em gun me bu ka tai. Tang kheng tu pung e ti ni ma, sa bu me em, e sma pen yom ha. To ta bai jen. E ti ni sa e ka bian pum, e bun nun klun, bun nun ka cho, bun nun kham, sa ka bian de em. E bu bun ma ka cho, e bu bun ma klun. Ko mu bai jen. Pheng tu em ma me that em. Sa that em e a du, e sma pen mau ge. Bun jen i chi lu bu wi fak de. I sang de bu. Wi hap de bu, that em e. To ta bai jen. I mu long, di sung da e ta em ma. Gun po khai. Ka su tang e ta pum teo. Ka su nang pai sah tu e. Tu pung e nang kap chi snga. Sa e bu man em. Ang me bu i de cham pa e. Ang me ma. Kum bai jen cha nang pai sah de. Miu i mem ki i. E da em pa. Sa mu bu tang pang ti pang sam em ma sa bu to em. An a sma ma im de. An a sma ma lat de. Sa e nang ren klep e ro le di nang kacham ta rim em. E tơ le di nang kacham ta laleng em. Di nang kacham ta em kum. Bu mo ma e keh tơ sa e nang me la em chun. Sa e keh tơ di sa me em. E chi tong la ko e klep. Kum bai jen pun ta sngai di, au na klang de long em a sak im se pang dau kheng kiam tra cho phia. Kiam Chao Yohan blak dang 4, blak de 13 to cham 14. Si Chao Yesu da, Chao Yesu chi wi da. Che me bu da, ka sing wo ke i chung em ni, ke nang wi ke bian bu em ha. Ba bai ma, ke i chung em pang de au khai. Ke nang bu ke bian ma, em khau bok. I mu em pang de au di, nang bai em chun le, tang tu an chi de an im se ha. Ini mu long Chao Yesu da ta i pen Samari. Ko mu Chao Yesu klo de tang Arab, Samari. Ke chi hau cham la pa hlang Sukha. I mu pa hlang di, chi ke cham ta biai ke tai, pang de un Yakok ta ko anan Yotet. Bedi sam me bu em kum pang ke pli un Yakok. Ko mu Chao Yesu la le den dan, he moe he nun, an chao chi ak hleo la pa rim em kum di. Pun jen, chi me la i pen kru Samari u che, chi de dak la et. Pun jen Chao Yesu chi man chung la em ta i pen Samari di. Wai di, i pen Samari di chi wi da ta Chao Yesu. Me a mu kru Yuda, me sam man la chung em ta au. Nung si mu, i mu kru Yuda ke, ke au lai klak ma, ke au lai khau ma ta kru Samari ke. Ko mu ke te de kru Samari ke, Yuda ke, ke te de kru Samari ke. Ke ke kai le kru Samari ke ta tu sat, ke au son ma kru Samari ke mu tu i. Bơ da i pen Samari di ta Chao Yesu bai jen, an chao chi da ta i pen di. Sa mai na pa nang de chao pia ke, chi i gi man chung em ta mai chang nai ni. An nang de po ta mai em an i de tu i ni i. Bun jen, i mu i pen di ma, chi da ta Chao Yesu, mai ke bu me ham pa nang de ta dak em. Em kum ni an hlem bo khai ko, ba me me nang bun em i de tu i ni i. Bun jen an chao chi da la kio tai le di. Ke i chung em ni, ke nang wi ke bian bu em. Chi me sa chung em pang de au, ke nang bu ke bian ma khau bok. Long si Chao Yesu sam da la ke i chung em pang de au khai, nang bu ke bian ma em khau bok. Ini mu Chao Yesu da long mu an ta em a sak im se. An chao da, a mu ma sa po long em ke tai ni. An chao da mu long cha a sak wi nyin e. Chi me sa nyem an chao. Chi me sa rap lai an chao. E nang bun em a sak im. E nang ke tu long kio lai an chao. E nang lot da pang klui e. Go mu ba jen, e ti ni ton chi, mai au, jo gi im. Jo gi im goi e ta teng ke tai ni. Tang khen jo ta sa e. Sa e bu hao to kio ta ra chao pia. E ma bai le ti i hao tang. Biai klang dang bu me e. E ma bai le ti i. Et em. Long si Chao Yesu sam da la, chi i chung em pang de au nang bu ke bian ma em khau bok. Pang sing da Chao Yesu mu. An mu po chi i de em a sak im ha. Ai ni e ti ni sa e nang te tang ke jung hu, hlep hu, se soi la ai e soi ti ke cham ta nong em. Ku mu ma e soi la ke tu di nang le ta em. Sa me em e chi nang bun. La ti sam pang hum pang ha. Me la i soi koi ke su bu me em a me ma. E soi le do di ke cham ta em. Tang kiam la le. Blak dang ke le pu, blak de u to cham pu e nang yeo long kru Itri la ke. Kru Itri la ke, ke la le de da kung Ijip. Bơ ha cham ke ta pa Arab ting to. Ke cham pa Arab ting to di. Si ke ke tu ke nya, ke ke tu ke nya la. Et em, pun jen, Itri la ke chi wi da bu ta Mosi. Wi tang bu piat ta Mosi. Ai te de yi pun nin. Mu cha nang yam ko. Tang biai pang dang ni hu. Pun jen chao pia chi da ta Mosi. Hang nga mau. Pa nang hnai au ta mai, Mosi ma. Hau ren bai da chao pia. Pun jen Itri la ke chi pun la chung em. Tang khen jo ta sa e ma sa e goi to kio ke ti an chao. Ɛ nang aw katu ma ɛt ɛ. Mei sam jam jam di kho khen ma sa Jao Pia goi to ɛ, ɛ nang aw katu ma ɛt ɛ. Itrila ge aw jam tang ting do di meh ma ɛt. Ba bai ma Jao Pia sang kiang de, un ke jung ɛ. Jao Pia aw de ma ke ɛt, Jao Pia sang kiang de, un ke jung ɛ. I mu ɛ ti ni, an jao da che meh sa jung em bang de aw, an nang bu katu ma ɛt ɛ mu. An jao le de teng ka tai ni mu, mu le cha nang kyot la sak wi nyin ɛ, nang lot da, wot ɛ. Wot nang katu hao ɛ tang ngai rai an jao chi. Le kham tu kha kin dai. Cha ɛ, le kyot lai. Kham yom teng rong tao tai. Ko mu ba jen, an jao meh yang nok wai teng ɛ. Nang ɛ bu katu, nang ɛ bu katu, jom di jeo di jao. An jao de em a sak cha ɛ mu si. Nang ɛ bưng goi to an jao pa kưng an jao. Ɛ ti ni sa ɛ tơ, jo ta sa i hao to Jao Pia kai, i bu hao to Jao Pia. Sa ta kai tơ an ka hao kai. Sam bai sam da la bai jen. I mu ɛ ti ni, sa ɛ hao to noh sa ti ni. Sa ɛ katu ka nya de kin dai. Noh ɛ aw goi nim ma. Ɛ te gen ka fai. An ni hao to Jao Pia de ɛ. An bu ye ma kin dai. Sam kin dai jam than meh ma. An aw meh ma noh mai noh ka fai. Noh an goi nim se se. Go mu bai jen, kun ma ta ya pi wai ɛ ton che. Tang khen jo ta a sak ɛ. Sa bu meh pa di nang noh dang ɛ. Sa bu meh pa di nang tut tai ɛ. Te tơ hang an jao, noh dang tơ hang ta an jao. Sa ɛ noh dang ta an jao, ɛ nang yeo de sak se pa nang ren de an jao teng ɛ. Jao Yesu de un kyo kati teng ɛ. Che meh sa jung em bang de an jao, ɛ nang bu katu ma ɛt ɛ. Tang khen jo ta a sak ɛ ma. Sa ɛ noh dang ta an jao, ɛ ma nang bưng goi nim. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wai ɛ ton che. De ɛ bưng ɛ jung em a sak im se, bang de Jao Pia ta ɛ ton che ton i. Bang ta sa ngai ndi, sing ka sik sang klang de kyo tra. Ta pi wai ɛ ke mu li tha nyan ha, ke yeo te nya kyo tra Jao Pia ma. Te ɛ bưng cham cha ki chu ming la Jao Pia ta se. Bun da an Jao Pia, teng ka tai a wan cham ba plon ma, bun da an Jao Pia. I mam khui bu meh sut teng ka tai, yam kin dai au ma. Au meh ma che i nang ka jwe, bun da an Jao Pia. Meh nang de de bu blom ta au. Bun da an Jao Pia, teng ka tai a wan cham ba plon ma, bun da an Jao Pia. I mam khui bu meh sut teng ka tai, yam kin dai au ma. Au meh ma che i nang ka jwe, bun da an Jao Pia. Che meh nang de de bu blom ta au.